K'aleen taq, nib'ihnaal hin Leonardo Chen. Niq'or chi re' chi ntar sahchik wach qaq'orb'al Poqon, rajwaal wach chi naqayew riloq'il reh qaq'orb'al Poqon, qak'uun qixq'uun, naqak'uhtaam wo'. Ma' til ta chi nka'n chi korik kiq'orik pan Poqon, naqayew riloq'il qapoqon, maj re' jurub' pa haab' rik'am Poqomchi', re' jurub' pa taqe re' municipio kiq'orik Poqon. Ayu' wilkooj chipaam tinamit Santa Catarina La Tinta, hin pe kinkamanik chipaam Asociación de Amigos del Desarrollo y la Paz, kinkamanik wo' kuuk' taqe ha'lak'un keh pan tijinb'al, kinkamanik kuuk', bueno, re' kiq'orik pan Q'eqchi', pero wilik wo' ju'jun taqe aj Poqon ayu'. Chi kiwach taqe najtir q'iij, taqe qamaam qak'een, o qamaam qati't, re're' nkiyew riloq'il taqe chi'nchel, loq'laj yuuq', loq'laj k'ixkaab', loq'laj chee', loq'laj k'ahaam, nkiq'or chi chi'nchel looq', porque chi'nchel wo' looq'. Re're' nanka'n kitik, o nkipahqaaj kuyb'al kimahk, nankihop ak'al, nankikut kixiim, kinaaq', nik' pa' nimal nkitik, o nkipahqaaj kuyb'al kimahk reh taqe yuuq' k'ixkaab'. K'ahchi' risahchik wach rino'jb'al re', pero kurman chi naqayew riloq'il taqe re' i chi'nchel re', re' taqe chee' k'ahaam, maj ma' chi chee' k'ahaam, mixta muuj, mixta jab', ma' eta qojk'acharik chi mixta jab', chi mixta chee' k'ahaam. Ar aj re', pues, nyuq'eej taqe ak' k'achareel, kiyew wo' riloq'il taqe yuuq' k'ixkaab' ru'um taqe re' chi risahchik wach chi b'anarik, atoob' laj b'anarik, atoob' laj b'anooj, kurman chi naqako'leej. Nitioxeej aweh taq, haj pa' hat-taq patineel, chipaam jun k'aam wili, pues, xinq'orik, xinyew kiib' oxib' nq'orb'al chiriij taqe qatinamiit aj Poqon, chiriij wo' taqe najtir no'jb'al kuuk' taqe qamaam qati't. Nyuq'eej taqe hat-taq k'ijol q'ahxoq, qayew wo' taq riloq'il reh qaq'orb'al Poqon, qayew wo' taq riloq'il reh yuuq' k'ixkaab'. Chi qeh hoj re' looq' ha', looq' loq'laj ixiim, porque re're' nqab'an qawa'. Looq' wo' taqe loq'laj chee', re' chee' looq', riyew qateew, riyew qamuuj, xa chu'nchel wo' riyew. B'iram wach k'isiin, ma' eta niq'or aweh chi xti je' wili, ma' nik'ut ta aweh, porque b'iram wach ruuk' naq taqe nk'een nqab'an. Re' keh nkiq'or aweh ma' tik'ik chinaah ixiim, o ma' yaq' paam ixiim, porque looq'. Mi looq' qaq'orb'al, looq'. Chi kiwach na taqe k'ijolaq ma' nkikapaj na chik chi looq', pero chi qeh hoj je' rikab' nqaq'or qaq'orb'al, looq'. Nqaaj naq chi ma' ne ta nsahch wach. Re' nib'ihnaal Ángel Coy, pan ab'ixb'al Pantap, San Luis, departamento Petén. K'aleen taq haaw, k'aleen taq tuut, aj Poqomchi'. Ayu' qojkan Tamahun pan itinb'al Chuha' b'ihnaal, tyoox reh Qajaaw, tz'aaq loq'laj q'iij, suq i kamanik, suq i q'orik chi qawach hoj aj Poqon. Peet hin Arnoldo Xol, hin aj Tamahun, nanuq'orik chiriij chi jariik wo' kiq'orom chaloq taqe qamaam, chi kiq'orom taqe loq qak'een najtir cho q'iij, kikanaam chaloq qeh, kiq'orom chaloq. Xa re' la' wilik peh noq ma' suq ta nqab'iraj, xa re' la' wilik wo' nchel nik'ulub' i hin chi nanib'ihraam je, chi naniq'orom je, chi nanik'uhtaam je chi wo' jariik kiq'orom cho weh taqe qamaam i qati't. Re' peet, nq'or taq aweh, re' qawii' hoj aj Poqon. Najtir cho q'iij, ho'oob' oq'ob' na chee haab' yu'naak noq ko kikan loq Kaminaljuyú taqe qamaam qak'een ar, ar xik'acharik chaloq, ar xichalik chaloq, xib'ehik chaloq, xichalik aj le' Rab'inal. Ar ju' yuuq', ar xikanik loq qas qachaaq'. Ru'um aj re' b'ehik najtir xa je' wo' re', nqasik' taqe qaye'aab', ha' naqak'acharik. Ru'um aj re' xi'elik na chaloq, xichalik ayu' pan qayuq'ul. Yu'naak, hoj taqe rak'uun, rixq'uun, hoj taqe rixmak'al, rutox taqe aj Poqon. Ayu' qojkan, wilkooj ayu'. Ru'um aj re' hoj, re' qaq'orb'al, Poqomchi'. Re' hoj, qojkan pan taq ab'ixb'al. Re' qawa' qaha' re' loq'laj ixiim, re' loq'laj ha'. Re're' nqa'n reh. Nanuq'orik chiriij qawii' hoj, hoj aj Poqon. Tanlik wo' chi ninaah hin, chi naniq'orom i chi wo' jariik kiq'orom chaloq weh taqe wajaaw, nituut, nik'een, nimaam. Ru'um aj re' noq kinq'orik, kiq'orom chaloq weh. Re' keh kiq'or, chu'nchel i looq'. Chi jariik i loq'il, hoj looq' chi qunchelaal. Hat wo' looq' i hat, nik' pa' k'ihaal k'ahchi'kiin cho awilom taq, hoj looq', chi qunchelaal hoj looq'. Wi raaj hoj looq', iraaj q'orom chi k'achlik i chu'nchel nkan wach ak'al. Chi jariik taqe k'achalkeeb' ar, re' loq'laj chee' chi qilom wach, re' taqe loq'laj ab'aj ar kikan, re' loq'laj ha', re' loq'laj ha', i chu'nchel wilik kikamaj, wilik qakamaj noq wilkooj chiwach loq'laj ak'al. Re' taqe loq'laj chikop, re' taqe loq'laj tz'ikin, re' keh k'achalkeeb', chu'nchel k'achlik ayu' chiwach loq'laj ak'al. Chi noq k'achlik, ha' wi' nchalik i kapew-b'al re' noq chu'nchel k'achlik. Re' kapew-b'al noq re' hoj wilik qakamaj ayu' chiwach loq'laj ak'al. Wilik qakamaj, chi qaju'junaal wilik qakamaj chi rikamaneel loq'laj chee'. Loq'laj chee' nkamanik chi reh qapaat, qasii', chi xa jariik ma' nkamanik wii' loq'laj chee', loq'laj ab'aj, chi reh ma' kamaneel loq'laj ab'aj. Kamaneel chu'nchel, nqakoj reh qapaat chi xa jariik ma' nkamanik qeh loq'laj ab'aj, wilik rukamaj. Loq'laj ha', wili loq'laj ha'. Noq wilkooj pan qapaat, nqa'n reh qamaatz' q'oor ha', wilik pe noq je' re' nqaq'or reh pan taq qayuq'ul, nqa'n reh suq suq, risach qachiqchi'el. Maje'? Ru'um aj re' taq was nichaaq' aj Poqomchi', chu'nchel ayu' wach ak'al k'achlik. Je' re' q'orooj cho qeh, je' wo' re' nqik'raj i hoj. Ru'um noq wilik kikamaj i ju'jun taqe chi jariik kikan ayu' pan qaxilak, pan qayejaal. Re're' ruwii' noq k'achalkeeb' chu'nchel, nqakapaj na taqe loq'laj chikop. Qab'iraj taqe loq'laj chikop: kitz'uyinik, kixuub'inik, chab'iraj taq. Ru'um aj re' noq k'achalkooj taqe loq'laj yuuq' ixkaab', k'achlik. Mi k'achlik jeno' chi jariik, iraaj riq'orom chi nqaaj qawa' qahaa'. Re' loq'laj chee' k'ahaam, iraaj ruhaa', iraaj ruwa' wo' hoq. Re' hoj, mi nqa'n qawa', suq chi reh hoq ma' chi, qa'n qahaa'. Qawa' hoj, re' loq'laj ixiim. Maje'? Ru'um aj re', was taq nichaaq', chi chu'nchel k'achlik, loq'laj yuuq' ixkaab', mi iraaj ta wo' naq riwa'? Iraaj, chi noq ma' chi, ru'um noq k'achlik. Mi k'achlik. Je' re' qakapaj, mi k'achlik, iraaj q'orom chi re' keh kiq'orik wo' hoq. Maje'? Nq'orik loq'laj chee'. Wilik kiq'orb'al loq'laj chikop, qojkiq'o'reej. Re' hoj qojq'orik pan qaq'orb'al Poqomchi'. Chu'nchel wilik i req chi riij chi wo' jariik nqa'n ayu' wach ak'al. Chi jariik nqa'n, chi wo' jariik i holohik laj no'jb'al nqa'n reh loq'laj yuuq' ixkaab'. Qojrik'raj, qojrik'raj, wi qapahqaaj chi noq reh loq'laj yuuq' ixkaab' chi jariik nqaaj, iriyew chaloq. Chi noq ma' chi, maj re' wo' hoq qatuut i loq'laj ak'al. Qatuut i loq'laj ha'. Re' hoj pan qakapew-b'al ma' nimaal ta chi qawach hoj k'achareel. Qas qachaaq' qiib', qas loq'laj yuuq' ixkaab', qas i loq'laj ha', qatuut i loq'laj ha', qajaaw q'iij, qatuut poh, re' hoj ha' ar. Ru'um aj re' noq re' kapew-b'al noq hoj ma' xti laj nimaal ta wach qawiib', ma' chi, hoj ha' ar. Qas qachaaq' qiib', mi la' qas qachaaq' qiib', ru'um aj re' nqapahqaaj jotob'il chi qawach. Nqapahqaaj jotob'il reh loq'laj yuuq' ixkaab' chi neriyew qawa' qahaa'. Nqapahqaaj wo' jotob'il loq'laj ha' chi wilik ta naq chi junelik. Nqapahqaaj wo' jotob'il keh taqe loq'laj chikop reh chi xa suq qojk'acharik kuuk' nki'an, suq ta qojwih'ik ayu', suq ta qojk'acharik ayu' chiwach i loq'laj yuuq' ixkaab'. Je' re' noq k'achlik chi jariik nka'n ayu' wach ak'al. Wilik qakamaj chi qunchelaal ayu' wach ak'al. Chu'nchel, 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 ma' ta wach ma' ta rikamaj. Je' aj re' qakapew-b'al ayu' hoj aj Poqon. Xa re' ta wo' aj Poqon, je' taqe re' aj qakomon pan kikapew-b'al taqe aj Tz'utujil, aj K'iche', aj Ch'orti', aj Q'eqchi'. Je' re' qakapew-b'al i hoj raa' ri'sil aj Mayab'. Hoj na rixmak'al, hoj na ritoox taqe qajaaw najtir cho q'iij, qojkan ayu', wilkooj ayu', qojk'acharik ayu'. Re' qaq'orb'al ma' ne ta nsahchik wach. Ru'um aj re' qojq'orik pan qaq'orb'al Poqomchi'. Was taq nichaaq' aj Poqomchi', rutb'ees ajab'ees nqa'n hoj aj Poqon, ma' xa hoj ta aj Poqon, aj Q'eqchi' wo', chu'nchel hoj aj k'achareel. Qapaj taq, re' hoj pan qapaat nqula'ej qiib'. Noq nqula'ej qiib', nsuqb'ik qak'ux, nqak'ul taqe qula', nqaq'o'rej qiib', nqayew suqkiil qak'ux chi qawach, nq'unej wo' qiib' chi wo' jariik nka'n pe pan qapaat. Re' qawii' hoj aj Poqomchi', yu'naak qojq'oroq chi riij taqe tik mu'uun, k'achareel, maje'? Wilik wo' ruk'achariik. Re' taqe qatik mu'uun, xa qaq'or taqe qakapee, qatulul, re' qab'iix. Mi xooj wo' qula'ej taqe qab'iix, qakapee on qatulul, nsuqb'ik wo' ruk'ux i loq'laj tik. Xa qakapaj riij noq nqil taqe xaq tulul chiqiij chik taqe, nqayo'k nteh naah loq'laj kapee, maje'? On mi xq'ehb'ik jeno' loq'laj iwan ru'um loq'laj teew, nquksaj, nqayew jenaj riche'el reh chi nenwuhtik wo' chik. Mi xqa'n reh loq'laj tik chi je' re', nsuqb'ik ruk'ux. Maje', was taq nichaaq', je' re' nqak'ul. Re' taqe ajab'ees keht'al noq je' re' i nk'ularik. Noq nawil taqe atik, nasuqb'isaj wach, names qeh wach, naweh qeh wach atik amu'uun, nsuqb'ik ruk'ux, nwuhtik, nchalik aj re' ixmak'al. Ar nwih'ik i suq atoob', ar nwih'ik i qak'ux i hoj, nsuqb'ik qak'ux i hoj. Ru'um aj re' noq k'achlik taqe chu'nchel nka'n, maje'? Kapaat taq loq'laj ch'a'n wili hin, ichaaj taqe. Chi'naq qeh loq'laj ichaaj, noq nqak'ux loq'laj ichaaj, hoj kow, maje'? Re're' nqak'ul. Ru'um aj re' noq hoj looq', looq' taqe loq'laj ch'a'n, looq' loq'laj ab'aj, hat taq looq' wo' hat, was taq nichaaq', hat taq looq', chi qunchelaal hoj looq' ayu' wach loq'laj ak'al, ayu' qojkan, ayu' qojk'acharik. Re're' qakapew-b'al. Ru'um aj re', was taq nichaaq', ntiyoox taq aweh, xinab'iraj taq aj Poqomchi', chakoj ta naq pa riman i chi jariik nqakunej chi qawach. Ntiyoox taq aweh, xinab'iraj taq, xinak'ul taq pan apaat, ku jaruuj pa' chik, was taq nichaaq'. Tiyoox taq aweh.